صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ میں امید کرنا کہ میݙے سارے سنگی ٻیلی بالکل ٹھیک ٹھاک تے خوش باش ہو۔ لائیو ٹھیک ہے۔ کیویں ہے سائیں تہاݙے پاسے موسم، کیویں ہے ایں وقت؟ ساݙے کولوں تاں یار گرمی ہے، ہالی وی اساں پکھا چلائی ٻیٹھے ہیں بڑی تیز سپیڈ دے نال۔ تہاݙے پاسے موسم کیویں ہے؟ سردی ہے، گرمی ہے؟ لائیو ٻیٹھے ہیں یار، خان صاحب۔ یوٹیوب تے۔ یوٹیوب تے۔ میں اڄ یوٹیوب تے لائیو آوݨا ہے، بس او ذہن تے نئیں رہیا ہݨ ٹائم تے، ہݨ تاں اے ٹائم تے کہیں نئیں، ہݨ کوݨ بتاؤ سی جو آسی، 12 تھیندی پئی ہے۔ بہرحال وت وی تقریباً ݙو اڈھائی منٹ تے چلینے ہیں۔ وال تاں سیٹ کر۔ ہیں؟ وال تاں سیٹ۔ ہاں، کوئی نہ کوئی دوست اللہ کریسی آویسی۔ ہاں، بھرم بھرم۔ بھرم بݨیسی۔ بہرحال اصل میں اڄ لائیو آوݨا ہئی تے ضیغم نے ساری خچ مار ݙتی ہے۔ ٹائم میݙا ضائع کر تے ہی تے لوڈو کھیݙوں۔ حالانکہ بس اللہ اللہ کر کریں تے آخری گیم کہیں طرح جتے بس۔ حالات تو وی کہنا ہن سی۔ بس اے ہے کہ جت ڳئے۔ ظالم لوک ہے۔ بہرحال۔ کوئی کوئی گانا چار چار پنج پنج ویڈیو دے لائیو والا۔ تسیں جتنے تے لڳے ہوندے ہو کوئی مسئلہ کائنی۔ چلو 2 منٹ، 1 منٹ ٻیا ٻاہنے ہیں، دوستوں نال گپ شپ کرینے ہیں۔ کوئی آسی، صحیح نا۔ ٹائم ݙھیر سارا تھی ڳئے، کیڑھے دوست ہݨ ٻیٹھے ہوسن جیڑھا لائیو آسن۔ کٹ پر جی۔ چلو ٹھیک ہے دوستو، انشاءاللہ کل ٹائم نال ہک سلسلہ بݨینے ہیں ڈیلی دا، او ٹائم ٹیبل بݨینے ہیں، او ٹائم کوں ڈیلی لائیو آسوں، گپ شپ کریسوں۔ پاکستان زندہ باد۔